وٲج تہِ پکنٲو مےٚ أمِس سایمہ جانَس۔ بَس، وۄنۍ گژھَے بہٕ کٲنٛسہِ جان پَہمَتھ نفرَس نِش۔ بہٕ گژھَے کٲنٛسہِ جان پَہمَتھ نفرَس نِش، بہٕ دَپَے تٔمِس زِ یہِ وٲج یہِ کٲم چھِ کَران تہٕ کَران کِتھ کٲٹھۍ چھِ، مےٚ ہیٚچھناو۔ بَس، اَکہِ لَٹہِ ہیٚچھِ بہٕ زِ یہِ وٲج کِتھ کٲٹھۍ چھِ کٲم کَران۔ تَمہِ پَتہٕ گژھِ سٲلِم ٹھیٖک۔ تَمہِ پَتہٕ ہایہِ مےٚ کانٛہہ نخرٕ۔ بَس، تَمے ساتہٕ دِمہٕ بہٕ واجہِ حُکُم تہٕ یہِ اَنہِ میون حُکُم بَجا۔ بَس، پَتہٕ تُلہِ نہٕ کٕہٕنۍ تہِ کَلہٕ مےٚ بٕتھِ کنہِ تھوٚد۔ پَتہٕ روزَن سٲری مےٚ بٕتھِ کنہِ ندامتَس منٛز۔ یِمَن ما چھِ پَے زِ بہٕ کۄس بَلاے چھَس؟ یِمو چھُنہٕ ظاہرِ کِنۍ وُنہِ میون اصلی بُتھ تہٕ میون اصلی روٗپ وُچھمُت کِہیٖنۍ تہِ۔ وۄنۍ ہاوٕ بہٕ یِمَن پَنُن اصلی بُتھ، پَنُن اصلی روٗپ۔ دوٚپمَے، یُس مےٚ چون دَوا نِیو نہ ییٚتھَس، تٔمۍ دَواہَن ہاے کٔر کٲم۔ مےٚ ہاے اوس سُہ أکِس بٔچی پٮ۪ٹھ استعمال کَرُن تہٕ تٔمِس نِش اوس مےٚ اَکھ چیٖز ہَڑپُن۔ سُہ چیٖز چھُ یہِ وٲج۔ یہِ نی مےٚ تٔمِس نِش یہِ وٲج، مگر یہِ چھَم نہٕ پَتہٕے۔ یہِ چھَم نہٕ پَتہٕے زِ یہِ کِتھ کٲٹھۍ چھِ کٲم کَران۔ دوٚپمَے، بہٕ آیَس اَوَے ژےٚ نِش۔ بوٗزتھا، مےٚ وَن ژٕ، یہِ وٲج کِتھ کٲٹھۍ چھِ کٲم کَران؟ مےٚ پَرناو ژٕ اَمیُک منتَر سٲلِم کینٛہہ۔ مےٚ ہَے بوٗز زِ اَتھ واجہِ منٛز چھُ اَکھ جِن آسان، یُس تٔمِس سٲلِم کینٛہہ چھُ دِوان، یہِ سۄ حُکُم چھُ کَران، بوٗزتھا۔ مگر مےٚ نَے تَگان وَننُے، یہِ کِتھ کٲٹھۍ چھُ کَرُن۔ مےٚ ہیٚچھناو، ژےٚ چھِ یِم جادوٗ ٹونا سٲلِم پَتہ آسان۔ اَتَے دوٚپمَے، بہٕ ہَے ہیٚچھناوَتھ ژٕ سٲلِم، مَہ ہیٚے ٹٮ۪نشَن۔ مگر دوٚپمَے، میون حِصہٕ چھُے نہ ژےٚ یاد؟ میون حِصہٕ یِنہٕ مٔشرایَکھ، بہٕ ژھٕنَے سُہ وٲرۍدات کٔرِتھ، یُتھ نہٕ بہٕ تھوٚدُے ہٮ۪کَکھ ؤتھِتھ، بوٗزتھا۔ بوٗزتھا، یاد تھٲیزِ، بہٕ کَرناوَتھ قٲد، بوٗزتھا، ژےٚ چھے نہٕ میٛٲنۍ پَتہ۔ تَلَے دِ یوٗرۍ یہِ وٲج، بہٕ دِمہٕ ہا اَتھ نظر۔ تۄہہِ دوٚپمَے، یہِ کیٛاہ وٲج چھَتھ أنۍمٕژ؟ یہِ نَے چھے پٔزی وٲج، یہِ ہَے چھِ ٲختی۔ بوٗزتھا، یہِ ہَے چھِ توتہٕ مَے، یہِ نَے چھُنہٕ بیٚیہِ کِہیٖنۍ۔ وَنان کیٛاہ چھَکھ ژٕ؟ ژٕ ہَے چھَکھ کٔمۍ تانٮ۪ن بیکلٲمٕژ، بوٗزتھا۔ یہِ نَے لَگہِ کُنے، یہِ نَے لَگہِ تھۄکَن تہِ کِہیٖنۍ۔ یہِ ژھٕنہِ واپَس تہٕ تی دِ تٔمِس واپَس ییٚمِس ہیٚژٕتھ، بوٗزتھا۔ یہِ لَگہِ نہٕ کُنے۔ کیٛاہ؟ اَدَے دوٚپمَے، کیٛاہ چھَکھ وَنان؟ نَے پوٗرٕ وُچھ مہربٲنی کٔرِتھ۔ نَے مہربٲنی کٔرِتھ وُچھ تہٕ پوٗرٕ، بہٕ ہَے دِمَے ژےٚ پَنُن مال، یی ژےٚ واتہِ، یی ژےٚ پھَرِ، بہٕ ہَے دِمَے سٲلِم۔ مگر مَے کَر یہِ، بوٗزتھا۔ دوٚپمَے، تَلَے اَتھ واجہِ دِ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ نظر، تَے وُچھ، تَے وُچھ، مےٚ ہَے وُچھ پنٛنیو أچھو زِ سۄ کِتھ کٲٹھۍ چھِ یہِ کَران۔ پنٛنیو کَنو ہَے بوٗزُم زِ اَتھ واجہِ منٛز چھُ جادوٗ ٹونا، ییٚمہِ سۭتۍ ہٮ۪کو کینٛہہ تہِ حٲصِل کٔرِتھ۔ نَے دوٚپمَے، تَے وُچھ، مہربٲنی کٔرِتھ جلدی، بہٕ ہَے دِمَے ژےٚ نٮ۪صٕب حِصہٕ، بوٗزتھا۔ یہِ تہِ مےٚ مِلان آسہِ، بہٕ ہَے آسَے تَتھ منٛز نٮ۪صٕب حِصہٕ ژےٚ دِوان۔ اَتَے دوٚپمَے، مےٚ نَے نٮ۪صٕب حِصہٕ ضوٚرَتھٕے، بوٗزتھا۔ مےٚ کَتھ خٲطرٕ نٮ۪صٕب حِصہٕ ضوٚرَتھ؟ مےٚ کیٛاہ تیٖتِس دولتَس کَرُن؟ دوٚپمَے، مےٚ چھَم خوشی مِلان، ییٚلہِ کانٛہہ مےٚ نِش چھُ یِوان جٲدۍ نِنہٕ خٲطرٕ تہٕ باقیَن آزار واتناونہٕ خٲطرٕ۔ اَمہِ سۭتۍ چھُ میون شیطٲنی طاقت گژھان زیادٕ زورور۔ ییٖتہَن بہٕ لُکَن چھَس واتناوان تکلیٖف، تیوٗتاہ چھُ میون شیطٲنی جادوٗ گژھان زورور، بوٗزتھا۔ یِم چھِ لُکھ، یِمَن چھِ أچھَن پیوٚمُت پَردٕ، یِم چھِ وُنہِ تہِ یِوان مےٚ نِش۔ یِمَن چھُ باسان شاید بہٕ چھُس پیٖر، مگر یِمَن چھَنہٕ پَے بٕے چھَس اصلی رانٛٹَس، یۄس کَران تبٲہی چھِ کَران۔ اَتَے مےٚ کیٛاہ ییٖژاہ دولت تہِ کَرُن، مگر مےٚ چھُ پَنُن تجرُبہٕ وَنان، پَنُن ایٚکٕسپیٖریَنٕس چھُ مےٚ وَنان زِ یہِ نَے لَگہِ یہِ وٲج کُنے، یہِ ہَے چھِ اَکھ رۄبڈو وٲج، بیٚیہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ بوٗزتھا، ژٕ ہَے چھَکھ بیکلٲمٕژ۔